Mantep amat ini, ini bakal mati. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Ia kelangsangan. Wayan, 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 ngaling, ngaling, ngaling. Déwa Ratu, pang sing lantang iki, raga lakar kepekan indarané. Aduh, ini mara sajan mupu di tegalé tu. Selumi ini aku kuintal banget. Ini, aduh, ini mana ulung tuaké, ulung tuaké. Nah, nah, serepetang, serepetang. Ah, aduh. Nah, nah. Beruk-beruk nyambling sidang beling nanggolokan singkal gading keras cicing ruang ruing baluan lili komleng Cina kobéng anggut-anggut. Tak tok kayu kepek tomplok toké. Toké jangan. Kondén apa wah? Toké cang, toké cang, ada toké cara cang. Toké ci, toké ci, ada toké cara ci. Tai belék tokéné kok tiang terus apa? Toké apa ngamah tai belék? Mas, jajan lemah-lemah. Maksud tiang tokéné cepok mai, tokéné cepok ngamah kemo, Pak Codet sakit gedé apa ya? Béh, tumbén cang nepung cipok, bangci sakit gedé, sakit. Maksudné tiang tumbén ketemu ajak Pak Yan Codet. Nah, itu. Ki Jogén ia melali-lali. Nostalgia dané. Oh, kenangan-kenangan pidan. Kenangan. Melali. Lali kemu mai sambil ngayah, inget ci pidan tu. Cang lali masih lali. Lali kan? Lali luli lali déng kan ya. Lali luli lali déng kan ni, yang ngon momen ya ni. Ah. Ngerti ci momen. Momennya apa? Ini berkesempatan jadi kebangkitan, mulailah Printing Mas menata diri untuk kembali bangkit. Oh. Inget tugas pidan. Tugas pidan inget dan. Sanggaran Printing Mas apa ya? Apa? Men sanggaran tu ditu, maksudné sanggar. Sanggar seni. Seni tari dan tabuh. Printing Mas. Tuh, iya. Terkenal pidan. Terkenal. Ngalih, ngalih pragina. Cara ngomong ya, Ci, harus yang nyediang bil nih. Duh, pragina. Ngalih pragina topéngan man. Wayang pragina topéng. Pragina topéng. Topéng, man. Aduh. Ada. Pragina wayang. Aduh. Aduh. Oh, wayang kulit, ada. Pragina, ini sing mesti pragina, dalang, ada. Dalangan kulit, ada. Dalangan. Apa? Dalang, Mas. Jenengan, bungut ci mas lantang, tu. Jelema cenik adi lantang, yuk, bungut ci ya. Kenapa nggak ada bédané jelemané bawa bunguté lantang? Ah, cocok, cocok, cocok. Bela. Dalang wayang kulit. Kulit. Dalangé kan mekulit, Mas, ya. Mau. Mbok ketok. Apa né ci bin? Ngalih prémbon. Prémbon. Hah? Prémboné. Prémbon ada. Ada. Ngalih tabio, tabio ké, tabio apa? Gamelan ngono ya. Oh, penabuh. Tabuh. Tabuh, penabuh, penabuh, penabuh. Tabuh gong kebyar ana. Sekaa gong, sekaa gong kebyar. Gendér ada. Ada, Semar Pegulingan ada, pesantian ada, dagang banten ada, dagang nasi ada, dagang kopi lengkap. Ala besik jani dia sing alih. Eh, Arja Muani Printing Mas tu terkenal sampai ke Banyuwangi kok dengan. Pidan, pidan. Jani dah ngalih Arja. Nak engkén. Oh, melinggih di rong telu. Ngomong-ngomong ya dua ngéné. Praginané bangko telu. Bangko. Nah, api kasar yang penting dalam hati sing kasar. Ci hormaté metik ci hormaté pragina ba melinggih di rong telu ajak telu. Terutama kan condong ba mati? Condongan. Oh, di rong telu. Oké. Begitu limbur. Limburan mati. Limbur sing limburan. Oké. Begitu disusul langsung mantri tua. Mantri nak buat tua kan iya benehné sing malu ah mati kok medaftar. Man, jani mantri buduh ba tua masih? Buat tua tu nak. Ba dadong-dadong. Hah? Mantri buduh ba dadong-dadong ya ni? Mantri buduh lantas orang buduh sing tawang mati. Anak buduh. Ané calon kal mati jani to Panji. Apanya? Désak Rai. Ratu Betara janji ping srining panggondong 27 ya. Engkén maksudnya. Désak Rai to nak mémang ia mbok mati tapi ba numitis. Ati ngasang. Numitis dadi nak Jawa tai belék apa ya? Oh, dané Désak Rai ia numitis pedagang tai belék. Pidan banyol sajan lamun sing misi Désak Rai pidan sing ada nak ngupah Arja Muani ya. Jelas tuh. Paling lucu di dunia ya. Heeh. Makanya, aduh, ci matur jani ngéné. Jani tadi. Asané mbok nengal-nengalan ya. Sing. Hah? Sing lucu. Lucu ah. Lucu. Makanya matur jani niki ida dané. Ida dané sané wénten mangké ring sejebag Center niki, niki mumpung kebangkit Printing Mas. Oke. Kayang ne tan Arja Muani gaéné. Né lén ka gaéné. Duh, ini terobosan baru. Ané terbaru, ané lebih luwung kén Arja Muani. Apa kira-kira ya gaé? Hah? Apa kira-kira ya cocok né gaé? Rahasia, ada nak ngupah apa sing? To lakutang malu. Kéné carané lamun sing ada nak ngupah, hah? Dija ada pénjor baru majujuk. Hah? Yan nak mlaspas nak modalin jeg kema gén ngaba pakaian langsung mapayas. Lamun ba tepuk ajak panitia ada pregina, aduh, ulahan dana gedé pang payu ngigel ya to, wah, tai belék. Masa? Oh, yan nyak né ngujung pénjor to ada nak ngelah gaé dagang pénjor kéto. Nyén ci ngupah. Langsung maburuh milu ngaé pénjor. Sing buung ci ngigel. Tapi tenang kan, ide kreatif sama seperti Denpasar. Denpasar. Denpasar yang berwawasan budaya selalu memiliki ide kreatif dan inovatif, kadang gitu. Inovatif luar biasa. Tahu ya. Carané, Pak? Né, oh, né ngelah anak buah né. Lo, anak buah né, tiang né anak buah. Oh, né dagang-dagang né. Dagang né konyang anak buah tiang. Berarti né cang ngelah anak buah. Oh, sampéan adep apa? Biasa kan ya. Hah? Cang sing dagang sampéan mai. Lo, pian ada. Tai belék. Oh, ngerti sing ya? Oléh, sing oléh. Oh, ngadep tai belék, Bén. Aduh. Maksudné Pak Dodot adep apa? Anak buahné ba siap adepan apa? Oh, kéto. Sing, kéto, sing. Cai ngomong malu. Ci dagang apa anak buah ciné? Lo, né anak buah nomor 1. Apa to, apa to? Adep buah biu. Biu? Biu. Nyanan ada nak dot kén godoh kan meli biu. Oh. Nah. Ci apa adep? Godoh. Ada nak dot kén godoh, kan godoh beli masa biu beli. Lengeh kéto. Nah, yang penting kan ada usahané, cang adep. Apa? Baas. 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 Oh. Ci apa adep? Nasi. Sing nak untuk ngaé jaja apem, nyanan baas untuk ngaé jaja apem, sing nasi. Oh. Ci apa adep? Tepung. Kan ngaé jaja apem kan perlu tepung, masa baas beli ya? Bin kali selip to. Tepung. Berarti dagangan Pak Dodot ya laku duluan ya? Makanya jadi kini. Cang adep jukut. Jukut apa? Kangkung. Adep plecing to. Né plecing. Oh, lengkap né. Cang adep capcay. Capcay, cap jempol apa cap? Aduh. Tai belék nah, kéné carané. Itu, nah, apapun dagangan kita yang penting saling bantu, saling bantu. Da saling juang tongos apa. Tongos nak ba masing-masing ngelah. Pasar itu apalagi di Denpasar ba terkenal pasar. Ci, inget, Ci. Ada pakar pasar terhebat di Denpasar to. Pasar terhebat? Terhebat yang diapresiasi dan diberi penghargaan oleh Menteri Perdagangan to. Waduh, di Sanur. Pasar Intaran. Oh, ya Pasar Sindu. Pasaran Sindu. Wah, pasaran. Apa? Pasar Sindu. Pasar Sinduan ya. Oh, tapi ada yang lebih hebat lagi. Yang tradisional tapi tertata kekinian, modern. Revitalisasi pasar. Betul. Pasar apa to? Pasar apa? Pasar apa? Pasar apa? Apa pasar? Pasar Badung. Loh, oh, Pasar Badung. Ah, nyén masaut. Pasar Badung to dadong masaut ya? Hah? Dadong masaut. Yang udah. Jadi itu negara. Oh, liu nyemak gaé dadong. Sing tadi kéto ngomong liu mangkin. Dadi pendalangan ia, dadi dalang. Ada, Mbok? Aja. Dadi dadongan ia. Dadi dadongan, dadi dadong. Pokokné mula ia apa didian ngeléak mai ya. Teka, teka. Né artiné ia ngelah kebebasan hak prerogatif ia to. Bin ia negak ditu, bin ia negak mai, bin ia ke belakang. Mumpung nu ajak ci, mani matiné ajak ci ia lu. Wéh, dadong sakti, dadong sing mati. Apa né? Waduh. Pak Mantri Pasaré teka ya. Éh, ara, ara, mai lu, Ci. Apa? Mai lu. Ya, Pak, cang sing bani, Pak, ajané. Ada kéto. Bungutné patuh. Bungut patuh turu langing. Né, kéné, kéné. Ada apa né? Ada apa? Sing ada apa, Ci? Tadi sing ada, ada apa né? Sing ada apa? Ten wénten napi ya, Pak Mantri Pasar? Niki tiang persiapan mau dodolan nang pasar. Kal ngono. Kepegen. Nah, nggih. Kal ke pasar. Né di apa? Onék di pasar. Makané ia ngajak latihan teka namané. Aja né cang panglima aja cepok kan teka. Tapi cepok tapi cang beneh. Mana wéh? Né ada apa né? Ia matakon ada apa né? Weh, né, né. Né, nyén teka aja lo kotak né, mai. Lo, nak tua ya tuan ya tuh. Ngawak, ngawak, sing ngawak. Eh, ini nyelah, ini nyelah. Sing, sing dadi berawat do jangan tua. Yang cang lah, nak kena buat kulit cepek sana sing. Wéh, mémang lucu dadi apa né? Wéh, sebenarné dadi apa? Eh, Dong. Ini mantri pasar. Hah? Ah, kalau Dong masih benarnya besok kan di pasar. Né malunan ngorin dadi mantri pasar nyén manis kaya. Ya udah di dia ngangkat ibané. Né malu né. Yé, saya ada pos duluan ada né. Tadi, yé, né. Ada. Nah, pokokné ita Upin lepri kan coba Upin. Di coba. Sarung, ci. Coba. Mémang. Eh. Nah. Terus, terus, terus. Apa to? Nyampé, nyampé. Wih, dan itu uyung. Apa to? Wih, terus. Wih, wih, nguyung. Nah, gitu. Rapi, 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 oh, rapi. Ya parkir, parkir. Aduh, aduh. Baru mantri pasar ajak parkir. Terus, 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 terus. Nguyung, iya. Gelinjangan, gelinjangan. Ayo, ayo, ayo. Bawa, bawa. Hah? Apa sih sebenarnya? Wéh, Sokir. Enten. Kita dadi mantri pasar. Kita dadi mantri pasar ngujang ngitung parkir? Yé, merangkap. Bekas ada dagang dadi mantri penasaran kan. Pasar. Dadi juru parkir. Juru parkir. Yang sing adon. Mungkin ada nuna. Émang lu dadi juru parkir bong main anu, main ijin sing ada PD perusahaan. Isi sing ngaba ijin, ngujang ngaba ijin. Dadi tukang parkir kan ngaba apa tadi, Dong? KTP. Oh, KTP kau né. Tapi KTP. Kacang mémang né, cang. Tukang parkir to ngaba tanda bukti parkir, karcis ada. Karcis ada di KTP jenang né. Ajan bungut cupit patuh, sedang apa? Pesekan sing menyetor ke PD parkir. Ya subuh terus. Iya. Iya, mémang PD parkir tidak kedua. Nah, to. Tidak mémang PD parkir. Mémang PD parkir. PD parkir. Apa to? Sing. Sing. Orang, Dong. Si petakon apa ada orang? Benar bang tawangan, Dong. Ada. Mau. Kué PD parkir to, perusahaan daerah. Perusahaan daerah. Iya, ngorin sing ci. Nah, nah, ngorin, ngorin. Ada mana ada pendapatan daerah. Ada pendapatan daerah. Daerah mendapat apa? Daerah kan mendapat pembangunan, contoné jalan, got, gang. Bangun jalan né. Jalan bangun sing lain to. Enggak. Wéh. Enggak. Tawang tai cicing? Enggak. Jangan bedong aku sih, cai. Oh. Saya nawang. Wéh, matian bokeh tai cicing saya nawang. Aduh, gelap né, saya nawang tai cicing. Tumpal nasib tai cicing, malah bawasan. Sing kéto sautan yo, coba. Dadong. Tawang tai cicing? Nu ben bedek ngidé. Maksud sih gitu. Hah? Jawabannya Dadong gitu. Kan jadi tai cicing. Yo nakonan berarti yo dot kan tai cicing. Kemalang cita Dadong tai cicing. Kan? Enggak lah, tai cicing kan ulah dia. Wéh, ngujang ramang tai cicing? Yo tai blék coba. Eh, ampura, ampura niki. Eh, maksudnya ngomong-ngomong masalah tai. Oh, apanya apa? Apanya? Masing bang ramang ya. Eh, ngomong-ngomong masalah tai, ayo kita meju sama-sama. Aduh, aduh, jangan, jangan seperti itu, jangan sembarangan. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh, kita harus, boleh, hormati. Kita harus menjagakan kebersihannya. Kebersihan. Ya, kebersihan itu dijaganya. Nya nyago. Nya, nya. Nya nyago. Nya. Nya nyago. Oh, kan ka singilu. Kadang-kadang nya, kan berarti nya kan bayu. Aduh, aduh. Kéné, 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 kéné. Eh, dia ajak nénék yang bang bang yang betul lu. Kéné, kéné, kéné. Nénék kal ka peken, nan ka peken malu. Nah, dah, dah abang dagang, eh. Oh, cai dadi mantugas beresmi cai dari pasar désa apa pasar perusahaan daerah gitu né malu nah, aduh, di modél pasar to liu. Maksudnya gini, ya, mantri pasar perusahaan daerah apa pasar désa? PD masih, Cang? PD apa? Perusahaan didian-didian. Pasar mau. Né masuk wewengkon Désa Intaran. Désa Intaran. Oh, kéné, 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 kéné. Enggak. Kalau jalan ke pasar né, Bapak né, Pasar Intaran. Né, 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 lan, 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 lan. Ayo. Nah, nah, nah. Ingatnya nah, masih di pasar rumah gitu. Asal ba ramé nak belanja kan to anggon. Iya, iya, mereka bilang, ah. Dagang luluné bang pesu pedagang.